Kɔk kɛ mal, wi̱i̱ kɔk kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku cɔ jäl gɛr mam mam, thil kueŋ kɛ thil pi̱i̱u. Duel tɔ ca däk ba kɔn rɔm a mɛ nɛy. Ruacɛ ca lat pan rɛy wec kä Addis Ababa, ci Muslim tin kɔn tekɛ mɛ ka dɔ ci kɛn lat ɣöö ca thukni diaal cakɛ bi lɛp rɛy wec kä Addis Ababa. Ɛn ɛmɔ ci kɛn lar ɣöö cäŋ pal mi pal kɛ jɛ walɛ kɛ jɛn Friday ɛmɛ. Ɛn walɛ min ci tuɔɔk jɛn ɛ. Ca lat ɣöö cɛ tekɛ riɛk mi ci tuɔɔk ɛn ɣöö ci nɛy ti kɔn lat dee ni kiɛ Ethiopia. Ca lat ɣöö cikɛ mac ci kɛn ɛ lep nɛy tin kɔn ti la Muslim ni rɛy wec kä Addis Ababa. Alo cɛ tuɔɔk ɛn ɣöö tëëk naath ca moc kɛ buɔ̱ɔ̱t kä ca lat ɣöö dɔ̱ŋ tëë tha̱a̱ŋ naath ti ci tɛth niɛn bä. Nɔmɔ ɛ mi lɛ rɔɔdɛ ɛn täämɛ rɛy wec kä Addis Ababa kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Nɛmɛ ca lat ɣöö mɛ no̱ŋ rual ɛ wa guic jɛ ɣöö kɛn cikɛ protest kɛn Muslim rɛy wec kä Addis Ababa. Kä ca jiök ɣöö thilɛ nɛy ti görkɛ bi protest kiɛ nɛy ti bi raar i̱ tëë mi lat kɛnɛ ɛ kumɛndan ruac Ethiopia. Ca kɛ jiök ɣöö yɛn ca go̱r ɣöö bia ruac kiɛ bɛ tɛm bi yɛn a lat kiɛ bia bi raar kɛ ɣöö bia dun mi go̱r yɛn i̱ yɛn lat a bia lat. Ca ɣöö ca lo̱k. Ca lat ɣöö kɛ kɔr gua̱th mi ji̱ ɣöö ci ɣöö ca lat ɣöö tëë mi cual i̱ cɛ gɛr mi wa lat kɛ duel thi̱n ala duel tɔ̱ ti ca lat tɔ̱ kɛ luek kuth ni Muslim ni. Ca lat ɣöö tɔ̱ ci kumɛ cɛ kɛ däk. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ ci Muslim ni kɔn ti kä Merkato gua̱a̱th in di̱i̱t ɛn pal kɛ thi̱n walɛ kä Friday. Wa cɛ cu tekɛ nɛy ti lɔcdiɛn cɛ jiath kä lat kɛn ɣöö kiɛ thiec kɛn kumɛ mɛ ca lat ɣöö cɛ gua̱a̱. Wa cɛ cu tekɛ ti tuɔɔk ɛn ɣöö ci nɛy ti kɔn la Muslim ni. Ɛn cikɛ mi tɔt mi dɔ̱ŋ ci lɔc kumɛ cɛ lo̱k ci kɛn wi̱i̱ la lät. Ɛn gua̱th ɛmɔ dɔ̱ŋ ca raan dɔ̱ŋ kiɛ ca jɛ bo̱k wa cua kä cul ɛmɛc. Nɔmɔ jɛ lɛ danɛ ca lat ti ji̱ buɔ̱n ti ŋuan thi̱n kɛ nɛy ti mɔ ci yiëk ɛn cikɛ tɛth niɛn. Dɔ̱ŋ bia lɛr ti kɔ̱kiɛn bia lɛn liŋ bia tekɛ mal nɛmɛ tuɔk rɛy wec kä Addis Ababa ɛn walɛ kɛ jɛn Friday ɛmɛ.